أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نواصل ما كنا بدأنا. شرح حول كتاب المقدمة العزية للجماعة الأزهرية. كنا وقفنا في باب صلاة الجمعة. Inshallah, o maremu, o kuyinde ŋa, katta su ka o mantenga, kemba ganta kuɲine be. O mundu na Allah maxa ar n'o ra kemundi sawaba ŋa. Ar na sabu siri ɲ'o dangani. Ar na limana nga o nujidindi ya Rabbi. Ken dangi halle, inshallah, o darsu commencé de. Donc, o ga sigi noxo be, o a joppana, o mundu na Allah maxa ar n'o gemundi sawaba nga, o konne xallu aro ɲa xallu di. Donc, o gilli faslu be lenki, faslu salati safari. Terende salle. Donc, salatu safari yani nan toxo tere killen di. Awa, sariya na ni hoyen ya. Sallu benu wa wono arakanu naxati ŋani, a ni de hunini arakanu hilli. Donc, yo kuni babu kira ti salatu safari. Mais sababuno yogonu ya wayi, shartuno yogonu ya wayi. Et puis, a nta ɲana sallen su da, wono ɲana sallu benu re. Babu ke wurni sefe kun kamma. Donc, di ga me de hunde sababura. Salle ke yinme ɲaŋe ni sunna yi. Ke ŋure mani ni hunde a ni Alla gara a kin'o yi. Bon, o gana shartunu benu koni, o gana wayenu benu koni, kusko mande gana timme an terenden di, bon, an na salle de hundi. Sallu benu gan xawa de hunu, sallifana, laxasara, saxo. Ke ŋure ni futuro ŋa toxo i moxon di. Soxoba ŋa toxo i moxon di. Donc, a ni de hunini arakanu hilli. Ken baraji na an xoora dinan ta, a na timmandi. A na timmandi, aw gemme. Donc, aw gemme. Naamu. Donc, aw ɲana terende beri. Sariya ndi a na ɲi terende ke, awo, 80, awa, yani, 80 ro kilo. 80 ro honne, a na ɲi aw ken baka. Takriban, a na ɲi aw ken baka. A na ɲi aw ken baka. Saba worna koyi nanti burudunu 4. Burudunu 4 nxa wa gemme farsaxinu 16 yi. Donc, ken ŋo gemme, awa, 40 aro milanu 8. Donc, ke nan xa wa gemme, ma 80 ro honne. O ku jatendi. Naamu. A ti salatu safari sunnatun. Terende salle ni sunna yi. Ke ŋure mani yan gana tere kille gere, salle waxati ni ku siki be hay gari koni. Donc, nde shartu ni ku timmante ngo an terende gere, a na de hundi na ɲa arakanu hilli. Ken ya baraji na bongo dinanta. A na timmandi. Donc, mais sere be gana de hunde ke toxo, na timmandi. Donc, awo gemme. Mais humbe xoni sere ngani, a na de hunde ke ɲa sere ni. De hunde ke wo ɲana an baane gana yere ni salli. An baane gana ya sallini, walima, awa, an gana yere ni a salli, an baane gana yere ni salli, ou bien an ŋa ɲani almami ŋa. Amma an ga manan salli ro sere halle, a kaman nta sallen de hunu. Jako ɲana an kamma nga timmani. Jako ɲana an kamma nga timmani. Na da na ki ɲa arakanu hilli, an ŋa nan dawo tere kille. La, madama an ga ro sere batte, sere be go sallen timmani. Donc, an ya seraw, amma ya seraw, jako ɲana an kamma keta. A na timmandi. Naamu. Wa laha sababun. A ti sababun wara. Sababun mani, yani, salli de hunde ke a sababun kan ŋa yi? Ke ŋure ni a sababun tirne. A nta ɲana nan toxo, awa, taaxunu. Mais honu bunde ŋo kendi. Donc, sere, an ga ra ɲa an taaxunte ni, o sallen dehunini. Donc, o raqe ŋorni kiɲe ke ŋa kane. Namu. O ti sababunu wara, a sababunu kan ga yi, ke ni terende. Namu, terende be ga wo, ho konte ke baka. O sharaitu, a ro shartunu wara. Ko shartunu mani me, shartunu naxati. Shartunu naxati. Donc, o raqe ŋorni kiɲe xa na yi. O mahallun, a ro dingira, yani, fardan sallu ku karaye. A su ka humante nda dehunde. Yani, hono a wono kuɲa o dehuno. Ken o mahallu, salli dehoye ke dingira ŋono. Dingira ke wure mani, dehoye ke wo ɲaana sallu benu. Donc, kun sallu wono. فأما سببها, amma salli dehoye sababunu, a sababu, a sababunu kan ga yi, فكل سفر طويل, ke ɲa ni terende wo terende ga wono, a gille ŋa ni. Donc, وهو أربعة أبرد, ke ɲa ni burdunu 4. Burdu ɲa ni, awa, gani terende ŋo ɲaana, ni ɲaana ti sinu, ɲogomu, haru. Donc, na wutu xomi, dawa soxowan terende, kata, awa, midiŋa, kata kinciga ŋa, saru kiyen ŋo tawunu, dawa ŋo haqqe be kutundu yendi, o ti ke ɲa ra ti burdi. Donc, an xawa gemme tanpillero honne kilo, tanpillero honne kilo. Masalan, xomi, awa, yani, na wutu tubanu kata Silako misalinde, ko tanpillero kilo na kare haqqe, ke ŋa gemme burdi 1, burdi yani, gani terende ɲaana ti dabanu ye. Wa an ga na furde gilli, saru kiyen ŋo tawunu, an kiyen noxo be, an yanqana na dawan tume bun. Bon, ne len xa ga na, kiyen ga na muro honne nangiri, o saru wuro ŋo kasono, donc, an ga na kiyen, o yanqana kari, o ti ke ɲa ra burdi, burdi. A toxo nta tu yali, a soni an kan ŋono. Yani, a toxo, nam. Ke ŋa na bono ŋa, والبريد, ke ta burdi 1, أربعة فراسخ. Ke ŋo gemme farsakhinu 4. Burdi 1 nan xawa gemme farsakhinu 4. والفرسخ, farsakhi 1 ŋo gemme ثلاثة أميال, milanu 3 ya. Donc, mila, a ro ku wotini humbera kilo, o tabana. Arabunu maxa mila 1 ŋo gemme, o ku wotini humbera kilomètre, an xawa gemme kilomètre nu 2, mais an ta kilomètre nu 2 timmani moxo sire. Namu. Donc, burdi, farsakhe, mila, ke su ni, yani, haqqe wa yi, o arabunu maxa, mais an toxo ma, o ku go humbe tu, ke ni kilomètre ye. Namu. والميل, mila 1 ŋo gemme, ألفا ذراع, 2000 sogoɲe. ألف, ken ni wujune. Donc, ألفان, walma ألفين, ken ni 2000. Mais a ra mudafu kata kelima tana, a ra kelima tana kawma me, ken ŋo ya na nun ke ken bakano. O ti ni ألفا ذراع. ألفا ذراع, 2000 sogoɲe. Sogoɲe 1 ni, na wutu sogoɲe ntombe ke, na li kata dorome ke. Donc, na ko ken nan xawa gemme, mètre taxande, honne wa mètre taxande kama. Donc, sere be kiten gilli ŋa ni, honne wa mètre taxande kama. Donc, ke ŋa koyini, mila 1 nan xawa gemme, mila 1 nan xawa gemme, donc, an ta kilo nu 2 baka moxo sire, an bun kilo 1, mais an ta kilo nu 2 baka. Donc, ke jaateri, a ga ra ku jaatu benu koni sisa. Jaateri yene an ga na tana ke jaate, an xawa ra 80 ro honne kilo yi. Donc, ke ta salli dehoye, a sababu ŋa ni terende be, a na ɲi terende be ko ke baka. An ŋo baka noxo be, a ro an ga wara kempe noxo be, a na ɲi a wo ke baka. Donc, a na ɲi a wo kiɲene ke, walma humbe ga punge. Ke ta jinna da terende be ga nta ke baka. Donc, no ŋa, salli nda dehunari. Namu. O ti, والميل, mila 1 ŋo gemme, ألفا ذراع, 2000 sogoɲe. Donc, فهي 16 فرسخا. Ken ŋo ren farsakhinu ku, burdinu ku 4 su komante nan xawa gemme, farsakhinu 16 yi. Donc, فهي 48 ميلا. Farsakhinu ku 16 nan xawa gemme, milandi, 40 ro milanu 8. Bon, 40 ro milanu 8, ke an xawa gemme, 80 ro ho kilo yi. Namu. فأما شرائطها, o ra koyi nanti, ولها سبب وشرائط ومحل. Donc, sababu, a ra ken koni, a ra koyi nanti ken ni terende wo terende wono. Awa, a gillen ŋa ni, a wo kiɲene ke haqqe, sallen ŋo dehunu, ken terende a ri. Ken ga na bono, shartu, a shartinu, فأربعة, ken shartinu naxati. الأول أن يكون السفر وجها واحدا. Sharti hanani, أن يكون السفر, ken terende na ɲa وجها واحدا. Awa, jonko yira baane. وجها واحدا, an terende ke na ɲa jonko yira baane. Ken ŋore mani, an terende na ɲi terende yaxa baane yani. Nanti n ga na giri, n ŋo kamana ho yugo wa mundu. Donc, a ro ɲaana wo kitene doru, a ro ɲaana wo kitene doru, a ro ɲaana wo kitene doru. Bon, digara baane nta ŋa. Donc, an koni giri. An da bito hili ɲa ken terende wo, an da bito sikki ɲa ken terende wo. Salle nta dehunu a ri. Donc, misali de peri, masalan, dawa gume, masalan, kawe ŋa maxa. Bon, an dawanu, an ga mundana ngirtiya, tan noxu mundu, dawa ɲige ŋo kitene noxu be. Donc, an ga ngirta an dawanu ŋa. Baro ɲaana, an ŋo, masalan, an do halaxe naxa, an do wo noxu kitana, an ŋo toxo no ŋa. Mais a ro ɲaana, an ga ma noxu kita, an ŋo dangi nda kane. Donc, digara xere xere nda baane nta ke ŋa, ken nta salle dehunu. A ti sharti hanani, an yakuna safaru wajhan wahidan, terende na ɲa jonko yira baane. Zahaban faqat, digen baane. O ga ra haqqe be koni, digen baane, a na ɲi digen baane, o ken baka. Gina nda yi dige ŋa nta ken baka, mais an ga na sagaye ŋa hay, aller retour ŋa hay, a wa baka, la, salle nta dehunu a ri. Fo ke a na ɲi zahaban, yani, dige baane, faqat dige baane, a na ɲi ke ɲa wo, ho konte ke baka. Fala yuhsabu ma'a dhalika ruju'u, ti nta sagaye n jaatene, ma'a dhalika, kapa dige ke ya. Bal, yani, ti ken digame toxo no ŋa, yu'tabar ruju'u, i wo sagaye n jaate lagana. Wahdahu, i a baane, ken baane jaate mo yere ti bi. A na ɲa n digante ŋo ke baka, et puis an sagante ŋa xa na, wa baka. Gina nda yi diganan sage ɲa go gemme, 80 kilo, roxo kilo ke ma, a wo hunu ke ɲa, mais dige baane nta baka. Donc, an nta sallen dehunu. Donc, comme misali be, na wutu, a toxo, yani, Kulukoro do Bamako do me naxa. Kulukoro do Bamako, an nta 80 kilo baka. Donc, mais an ga na ɲa aller retour ŋa, a wo 80 kilo baka. Donc, salle dehunu nta a ri. Sere be an ga baka Bamako ga, li Kulukoro. Yani, an ken bere no ɲa, an da dangi nda noxu tana. Salle dehunu nta i ro me naxa. Diganan sage ŋa ne, a wa baka, mais dige baane, a nta baka. Namu. A sani shartin pillandi, al azmu, ken ni hanke ŋa, ala qat'il masafati, terera ke kutiyen kanma. Masafatu ni, an ga gili noxu be, an ga ra kempe noxu be, ken ni masafatu ŋa. Safaru ken ni terende ɲi me toxo ŋa. Donc, musafiru ken ni terana. Mais masafatu ni terera. Al mutaqaddimati, o ga ra ke haqqe be koni nan dangi. Donc, o 80 ke roxo kilo, a na ɲi a décision, an pankente ŋa kanma, nanti, an ŋo ken pakke su kutunu, an ŋo ken pakke su ɲaana. Min awwalihi, na wutu a joppa ra, donc, min ghayri taraddudin, na ɲi, a ma ɲa ti gere gere, a ma ɲa sika sikandi ŋa, a ro ɲaana, ŋo kiɲene, o ya ro ɲaana, nta kiɲene. Na ma ɲa ke ŋa. Duf'atan wahidatan, a ɲa ɲontonde baane, ken ŋure na ɲa dige baane. Ken ŋure mani, gina nda yi, duf'atu wahida dumbe, comme an ga diganan sage na. Masalan, an bogu, a toxo, bon, an ko misali de, an ga ri ni Kulukoro. Bon, an kiɲe de Kulukoro taxande ŋa, bon, an bogu woyi, woyi, an sage. Bon, an ga na, an ga sage, an ga na ke n jaate xa na ka hay. O ho kun de baga. Donc, yani, ken nta jaatene a ri. Duf'atan wahidatan. A na ɲi ɲontonde baane ni, ken ŋure mani, a na ɲi dige baane ni. Namu. Namu. Asalisu, sartin sikandi, shuru'u fihi, ken ni loyen ŋa terende ke di. A ga ra sartinu benu kun nan dangi. Awa, an ga munda na diga noxu be, o hukunte ke baka. Donc, sartinu ku hilli timari. Donc, mais an ta salli de hoye, sallen de hune nta jubene hina few, fo ke a na terende ɲa commencé. Sala hana na ɲi kandi, o be lasara na ɲi kandi. Donc, ama terende commencé hina. An ga na tango sallen de hune la, an ga ro no terende hina, an ga na ro terende di, on kite na sallen de hune. Donc, ke ɲa na salisu sartin kandi, ashuru, ken ni loyen ŋa fihi terende di. Donc, wa keta ke ŋa na buguno, salli dohiye, komi noxunu moxo ŋa nta bana moxo be ri. A ro ɲaana an go baka debe be ri, debe xoore, debe tugunane ni. Ou bien a ro ɲaana an go baka noxu be, debe xoore ni. Donc debe tugunane, a ro debe xoore, ku moxo nta bana. Bo ginna da an go baka debe xoore. Bo fo ke an hena ke xan niveau ke be ran o kitene na salli dohiye ɲopa. A wori ni kun koni. A ti fal hadariyu, debe xoore dunke. Fal hadariyu, debe xoore dunke. Bi maana, debe xoore nta gana. Yaksuru, a ke ŋo salli dohiye ɲopana. Iza adal basatina. A ga na dangi naxonbonu ŋa, al mansubata, naxonbonu benu ga o dambini, ila tilka al baldi, kata ken debe ya, al ma'murati, naxonbonu ku siginte ŋa ni, bi imarati, a ti debe ke sikke ŋa, yani, awa, an go baka debe be, nde debe xoore ɲa ga ni, an ta salli dohiye ɲopana, fo ke a na debe su a ɲama, debe naxonbonu benu ga o kanbale ŋa, donc a na ɲa dangi ken su ko mantenŋa. Namu. Ke bire ŋa, salli waxati be ga na, an ke ɲi ken di sa, an kite na dori. Amma an xo ni bugan kara. Mais an xo debe, kuma na debe no ɲa kutura. Amma debe ɲama hina, har sa an ta sallinde hunu. Namu. Wal amudiyu, a ti gupurunke. Al amudiyu, gupurunke. Yani ke kelemani, al amudu, amudu ŋoreni. Awa, gupurunke. Donc, debu benu tagante ŋa ni, ti sondunŋa, debu xoore ga he. Lamuren do debe tugunane. Namu. A ti gupurunke, huwa sakinu li badiyati. Ke ɲa ni gupun ta gana ŋa. Yaksuru, a ke ŋo salli dohiye ɲopana, iza jawaza hillatahu. A ga na bugi taxuran ŋa bane. Sere be na gupu ɲa, a ke ŋa bugi kande bane, salli waxati be ga na ɲi no. Awa de, a ɲopana. Namu. Wa hiya al buyutu, ti kun ni konpu ɲa, allati konpu benu, yansibuha. Gupurunke ŋa wo i sigindini, li ya'wiya ilayha, ku sababura, i na i du kahu kata konpu, yani, i ni du kahu katu ya, ke ŋoreni, li ya'wiya ilayha, ku sababura, i na ro iri. A ke ŋa bugu i kara bane, a wo salli dohiye ɲopana. Bo keta o ti, yani, ken ni ndayi gupu be ga ni konpu ŋono. Baro ɲaana keta gupu be ga ni konpuntano. Ke misali, komi an na xo bo misali de. Walma an te. A wori ni ken xallen koni. A ti wa sakinu li jabali, giren ta gana. Aw qaryatin, walma debe yugo ta gana, la bina fiha. Tagaye ga nta debe be ri, konpu ga nta debe be ri. Wala basatina, naxonbonu ntano. Soxora ɲa ni doro, yaksuru, i ku ŋo salli dohiye ɲopana. Iza nfasala an manzilihi, a ga bugi i taxura ke bane, yani, a ga wo noxo be, a ga déplacer baga no ŋa bane, na lo i terenden di, a ke ŋo salli dohiye ɲopana. Namu. Lamuriyen xonni, an ga na debe wo debe ri, ewa, donc, terenden commencé halle, salli waxatinu benu ga na ɲi, an ta kun sallu de honni, few fo ke a na ɲi, donc, an bugu debe ni, few few, deben kan balle, ke bire ŋa, a na kitena salli dohiye ɲopa. Donc, ke ŋoreni, sala na ŋilo kuɲene, nan to debe noxondi, donc, an lo an terende noxondi. Wa ŋiye kan balle, an ga na ya sallini, an ga sallini na dehundi, na ya rakano hille. Namu. Wa, to, wa muntaha al qasri, a ti, yani, dehunden xenpera. Muntaha, kene hongo xenpene noxu be. Salli dohiyen xenpera. Fi dukhuli, loyendi. Loyendi, loyendi, ken wori mani? An bugunde, an ga ra salli dehoye joppa noxu be. Bon, an digante an da salli dehundira. Ke moxo baane, an sagante xa an da dehundirini. Bon, an bugunde ke ga ra salli dehoye joppa noxu be. Ken ga ni deben kanpallen ŋa. Bon, an saganten xa ga na kiɲe no, salli waxatinu, an ga na mulla na salli waxatu benu salli, no do xa naxa, kun xa na timmina, kun timmina. Donc, dehunden nta xa ɲaana no ŋa xadi. Madama an bugunde, o ga ra deben kanpalle be koni, awa, debe xoore ŋa ni, an dangi na wonponu su komanten ŋa. Ke be da an ga na mulla na salli waxatu be salli ken di. Salahana ŋa ni, o be laxasara ŋa ni, o be sawo ŋa ni, an ga dehun na ɲa rakanu hilli. Bon, an sagante xadi. Donc, an dangi halle ken noxoyi, kata an kaŋa. Bon, an ga na mulla na salli waxatu be salli, ku waxatunu sikki di. A xa na a timmina, sabu a lo debe di bati. Namu. Yati o muntahal qasri, salli dehunden xenpera, fi dukhuli, loyendi, an saganterini. Huwa mabda'ul qasri. Noni dehunden ga joppe noxu be, في الخروج, bakendi. رابع, sarti naxatandi, إباحة السفر. Ken ni terende ke, a na ɲi terende ke, sariyandi terende daganteni. يعني بأن يكون سفرا مباحا, a na ɲi terende, yani terende be go gemme sariyandi. Ke ɲa jagunde yo, a ɲa tuwawu mure terende yo, walma a ɲa hiju yo, walma a ɲa terende wo terende, Alla kutte terende ga yi. Alla kutte terende ɲa ni. Masalan, awa, a toxo, sere benu golle ŋa ni catiri bakke ŋa. Donc, walma lege, awa, walma, yani, kunbenu hage, kun da sallen dehunini. A wori ni kun koni. فالمسافر, tirana, للهو, sangen xane maxa. Ken sange misali ni kan ga yi, كالصيد, komi sere be ga wo waliye ɲaana, seydi ɲaana togiye, من غير حاجة, na ɲa ma ɲa ti haju su yi. Donc, sariyandi, saydu, saydu ni na togiye, na donsaxu ɲa. O tini ke ɲa ra ti saydu. Awo gemme. Mais ken na ginna nda yango ci benu kalli. A ɲi me hata gi ŋo kenu ya. Walma ni gagana. Nanta ŋa ɲaana doro donsaxu na linŋa na ci be kari ŋa, an ŋa serni. Donc, na donsaxu ɲa ken xane maxa sariyandi. Makruhu ɲa ni. Bo ginna nda sere be donsaxu ŋa ni ke ɲa. Awa, an ga na xumbe karan pajunte, an ŋa serni nan kunu honun kari kundu ŋa. Bo ke terende be hage, a na xumbe Alla kutte terende ɲa ni ke. Bo donso be ga na ke déplacement di. Anta salle dehunini. Ama ginna nda yi, an ŋo baka an kara, an ŋa wara donsaxu ŋa. Donc, be an ga na ci be kari, an ɲi me haju ŋo kene yi, walma an ŋa gagana. Donc, a ken terende nda be, salle ŋo dehunari. Ke ɲa na ti والمسافر للهو, tirana, sangen xane maxa, كالصيد, komi sere be ga wo waliye ɲaana, donsaxu ɲa ni, o tini ke ɲa ra ti waliye. من غير حاجة, na ɲa haju su nta yi. Amo, a ken nta sallen dehunini. Nam, والعاصي, a ro ken ga na bono, Alla kutana, في سفره, ti terende ŋa, كالآبق, komi komaxu ŋa xati ŋa ne no, koma wurunte, kome ŋuri kama ɲugo ŋa, bo a ro ken terende noxondi, anta salle dehunini. والعاق, a ro, awa, yani, langereme sarana kutana, hibe gari, ɲa i saranunda, langereme na ŋuru. A ken ga hana ro ken terende noxondi. Awa, anta sallen dehunini. لا يقصرون, kunta sallen dehunini. Nam, wara ko i nanti, ولها سبب وشرائط, wara sababun koni, a ti ken ni terende gille, o terende gille. A go haqe konte ke baga. Bo shartinu benu ga wa yi, ken ni naxato yo wara kun koni. Bo وأما محله, ama terende ke dingira, salle ke dingira. Ke bira kan salle, kan salle dehun. Awo, ni ku ɲa koni. فكل صلاة, ken ni salle wo salle, رباعية, salle be ga ni a rakanu naxatiya. Salle wo salle ga wono a rakan naxatu ma ɲa ga ni. Ken wo kitene salahana laxasara sahu. أدرك وقتها, ken ŋa xati ŋa ra ɲi في السفر terende noxondi. Ku ɲa wo dehunu. Salahana do laxasara ŋa xatin su wara buguti kiyen xenne ŋa. Bo saxu ŋa xati ŋa ra bugu ti fajirin bakke ŋa. Donc, an lo terenden di, an na terenden commencé na ɲi kiye maxenu. N gi na nda ken kota n sala, an na nda laxasara n sala na. An ga me salli, i sallen ŋo ɲaana na ndi heya. Walla ma an da terenden commencé na ɲi fajiri ma bugu. Ke saxu, awa, an ga na ya salli terende ke noxon di. O sallini na ɲa rakanu hillay. Huturon ta dehini, soxoban ta dehini. فكل صلاة, salle o salle, رباعية, ke ŋa ni araka naxate maŋa. Salle be araka ŋa na siku, o tini ke na ti ثلاثية. Humbe ga na arakanu hilli, komi soxo, o tini ke na ti ثنائية. Namu. فكل salli wo salli رباعية, ke ŋa ni araka naxato maŋa, أدرك وقت, ke ŋa xati ŋa ra ɲi في السفر terende noxon di. فلا يقصر الصبح, an ta soxoban de hunini, ولا المغرب, an ta huturon de hunini. Donc, إن شاء الله نكتفي بهذا القدر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.